Amputer. Èl mèd'cén a foutu djus ès' bras. Le médecin a amputé son bras. Prinde du pléji. S'amuser. Èl feume prind du pléji. La femme s'amuse. Fé ène crwès d'ssus. Ne plus récupérer. I pout fé ène crwès su s' lîve. Il ne va plus récupérer son livre. Aparète. Apparaître. Èl biaté va aparète. La beauté va apparaître. Yèsse da. Appartenir. Èl bale èst-a li. La balle lui appartient. Criyî. Crier. Dè v'là yène qui crîye fôrt. En voilà une qui crie fort. Clatchî dès mwins. Applaudir. In spèctateûr clatche dès mwins. Un spectateur applaudit. Fé du cas. Apprécier. I fét du cas dè s' noûve valîje. Il apprécie sa nouvelle valise. Aprinde. Apprendre. L'èfant aprind bén a scole. L'enfant apprend bien à l'école. Aprotchî. Approcher. I n' faut nén s'aprotchî dèl bièsse. Il ne faut pas s'approcher de l'animal.